Yella, yella, yella. Xas mbaɛid. Xas mbaɛid. Yerbeḥ, nnan-d, yesbeḥ. Ḥaǧa twala, nɣer. Ha? Ih. Mrayen deg i tenɣa, ha? Anda kan yeqqen arbaɛin. Aha. Yeqqen-as akk i tizi. Uma d anda atan Meḍri. Aha. Leɛmer deg akka wacu ma yeswa nsi. Atan ad yeǧǧa yeqqen-as lmuǧahidin. Ussan i iɛeddan, i ten-id-ktaleɣ, ulac akk amecṭuḥ deg-sen. Kif kif-iten akk. Xaṭer qqen-asen mliḥ, qqaren-d imliḥ deg yijen, dagi, ziɣ d imenɣiyen-nni n dagi, ur nerdi. Aql-aɣ dagi, aql-aɣ dagi, isem-is? Wagi qqaren-as tizi n wungal. Tala uṛumi-agi, ad naf tala-agi ɣer zdat, ma nruḥ akka ɣir-agi, neɣ? Xilla tiliwa i yellan, meqqrent. Imeɛna amkan, amkan. Tili mi qqaren tala Ɣrib uṛumi. Ubrid, isem-is? Tala uṛumi. Tala uṛumi. Ur selleɣ isem-is, la, ma xsar. Ḥaca la mémoire n wakil. Mačči d lmeɛna, d adrayen teǧǧi. Ma d-ikker yiwen yesɛa 80 sna, 100 sna, ur d-iḥki l'histoire, ad d-ikker ad iruḥ. Mukan ad d-mden kksen yud lḥaǧa. Anda wwḍeɣ, ur ssineɣ ad ḥebseɣ akken ad ḥebseɣ. Xaf, la, la, la. Saḥit. Bas, aql-ak ad tferseḍ. Ha? Ad tfersem la Kabylie, xas. Nekk di ferḥ ma d-afeɣ yiwen tafras. Akka xas kker tmes. Voilà, lḥal nḥader ɣef iqerrayen-nneɣ, mačči? Ad iɛin Rebbi, merci. Saḥit. Mi xalla ɣas tura. Hada kan, hada kan, hada kan, wi akka, akka, i tusa-d idlisa. A Si Ḥmed. Naɛam. Nekkini ce qui m'intéresse, c'est l'histoire n zik, n zik, n zik, n zik. Xaṭi. Nekk acu yeɛnan, l'histoire n Imaziɣen n zik. Uqbel akk Ṛṛuman, uqbel akk ssiɛqa akk. Am umunayen ubezɛad d ufam akken dagi. Ilaq ad d-ḥkuɣ ayes-nneɣ. Qqaren imnayen, imnayen. Dagi tagit. Wala, wala, dihin akk yemmuten. U bṣaḥ, ass-agi l'histoire n zik. Wwin-ten wid ad iḥercen. Ur ǧǧin ara. Ur ǧǧin ara. Wwin-ten wid ad iḥercen. Wagi, tisira inhit-tt. Ṭaher-tt inhit-tt. Tin, qqaren-as tisira n Xazni. Tisira n Xazni, ih. Lɛam kul acu ɣef tella. Acu tinna, ih. Lɛam mazal d yis ikaṣrunen. Wacu ikaṣrunen? Ufexxar akk lin. Uha. Amek i zman n Tturk neɣ acu? Din i d-tufa takarnit, umbeɛd kelleḥen-iyi cergeɣ-tt. Tmarki Bni Xerdun. Xali tuẓra n ɣur-i. I melmi? Xilla yagi. Daru i tbeɛ. Yekcem ad ɣer lɣar, ttala ssira akka, akka, asmi yekcem ufiɣ takarnit, c'est du journal. Kkseɣ-tt-id, ma tesseɣreɣ-tt-id, la d Bni Xerdun. Llan isurdiyen, ay ḥemmel am kra ḥun am tusa, smi da. D iqdimen mliḥ, d iqdimen. Awa, Remḍan. Qasda kan cwiṭ tḥemmel. Twalaḍ, twalaḍ abrid-inna. Anida, la Pistina, la Pistina. Yadda, abrid, la Pistina. Twalaḍ la Pistina. Hada abrid, abrid, barina. Ur sḥab deg ar kiyaḍ. Di tiɣilt-inna. Ad zegreɣ i tergayin, ad zegreɣ i tergayin, neɣ ad dewreɣ akka ar deffir? Ad terreḍ akka. Aha, ar tiɣilt-inna. Ewa, mačči ad tergin agumar. Yya tagi tarmit. Tarmit tamecṭuḥt-inna akka. Ewa, anda k-yeṭṭar ccɣel, ma kan. Amek i tga, d tabrat meqqret, neɣ? Tabrat meqqret. Ar ur d-tbin ara akka, a Si Ḥmed. Ah, ur d-tbin ara. Yeddili-tt, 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 uma d aɣilel. Uma d aɣilel. Ccɣel d targa cwiya. Tasarut. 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 Din, da yur sar. Ad d-nadi, ad d-nadi, ma dihin kan, qrib ar ɛecrin. Qrib ad tebɛet ubrid-inna. D ubrid-inna, u ɛecrin. Yeẓra sḥal d isman d ameẓyan. Ssneɣ, yeẓra. Ma teẓriḍ, steqsi-d ad ak-d-nini. Iya, iya, ma teẓriḍ. Iya, zumi-d. Ah, taydi. Ma ruḥ ar Mgaci. Ziɣ, ziɣ d mrin-agi. Qqaren-as ccix-agi. Umbeɛd après ufa tabrat akka. Akka gata, akka gata. Ufiɣ-tt. Ufiɣ-tt, c'est-à-dire meqqret, ttagagini. Mbeɛd après, walaɣ-tt ɣer lektiba. Mbeɛd aqabac, Teɣzeḍ-d. Ɣziɣ-d mbeɛd après s taɛrabt, ccɣel taɛrabt. Ccɣel taɛrabt. Tleḥḥu armi d dagi ɛyiɣ, ur s-kemmleɣ ara. Imma akken i tleḥḥu déjà, mačči d taɛrabt. Uma d après, ttafeɣ-d, acu ttafeɣ. Ttafeɣ-d, leḥḥuɣ ttafeɣ-d ccɣel n iflic. Armi ǧǧiɣ ufella. Dɣa d ayen ɛyiɣ deg unadi. Ma ttnadiɣ. Ttnadiɣ akk weḥd-i, ḥemmleɣ ad nadiɣ weḥd-i. Ttḥewwiseɣ deg yiles. Marqué ccɣel les points d'Ahmed. Non, ccɣel taɛrabt. Nekk sekreɣ si tuqabac. Kečč taɛrabt tessneḍ taɛrabt, lukan d taɛrabt ad tɛeqleḍ. Ur sɛiɣ ni taɛrabt ni taṛumit. Isem-iw d asmi qqareɣ lekwaɣeḍ, la ma zzman, sema d deg izi. Adder akkagi qqaren, taɛrabt dagi. Nekkni ansi ad naweḍ ɣer-s ad nwali. Wagi ttarix-is, wagi ttarix-is meqqer. Wagi d lǧameɛ, wagi d lǧameɛ n Yiɣil, ad iɣer-is lbaraka-s. Yesɛa lbaraka. Zik lǧameɛ mačči akka. Ṭṭaq-agi akka. D ayen cfiɣ nekkini, d ayen cfiɣ nekkini, ad d-ruḥent tlawin ad ẓurent. Tin ad tɛeddi, c'est-à-dire tin iɛeddan ṭṭaq-agi ad tezweǧ. Ma ad ig Rebbi d tazwara. Dagi tella. Ad tɛeddi. Wasmi sɛuden, ulac. Ulac tin i yettɛeddin. Llant dagi rebɛa tenqlin. Steqsi imɣaren. Ad d-iɛeddi lɛerc, ad yečč lexrif. Wa d-izzin lɛerc, ad yečč lexrif, ad tettwekkes yiwet, tuxsist. Wigi d amid n tiẓa. Ccix Ɛli Mezrag Allah yerḥem. Mi zik, ar tura. Tella nniya, tella nniya, alors. Zik tella nniya. Tura truḥ nniya, iruḥ kullec yid-s. Mazal nniya. Ah, mazal. Mazal nniya. Lukan ad tfak, ad tneyya. Mazal nniya. Mazal nniya, kan ad d-iniɣ. Ttruḥuɣ-d weḥd-i. Mufad Racad ruḥeɣ. Ayen ḍelbeɣ weḥd-i, am kečč, am ubeɛḍ-nniḍen. Meɛna, d ayen. Donc, amkan-agi, ikcem ddula-agi, ad ig Rebbi lbaraka, amin. Ad ig Rebbi ẓrem texdam, amin. Ad ig Rebbi terga ccedda, amin. Ad ig Rebbi teḥya tmurt. Amin, incallah. Qqaren-ak, wacu ur nettemyagar ara, ihi d idurar ttemyagaren. Ihi, ur d-nafeɛ. Ad ig Rebbi tajmaɛt n lxir i d-nusa. Ad ig Rebbi ayen lɛali, teǧǧam ayen lɛali. Amin, incallah. Ça fait que, Dda Ḥmed, lǧameɛ-agi ur t-restauren ara à l'original, d-snulfan-as-d les plans nniḍen. Ay argaz lɛali, ay tsemḥeḍ. Jamais de la vie ad tecfuḍ, ad cfuɣ akka i jeddi. Akken i d-tufiḍ amkan xedmen-as ṣṣḥab n zik, eǧǧ-it akkenni, ur iḥwaǧ ara ad s-tɛawdeḍ le crépissage, ur iḥwaǧ ara s abernus lɛali, ires iman-is, wedden ayen ma tɛiwdeḍ, il est disparu, tura ad d-asebbu kan akka mačči deg yilel. Ih, d adeg-agi n wadda. Cqan akken ttruḥ d argil, weḥd-i, deg kra weḥd-i. Acu, ur fhimeɣ acu yella ukessar-agi? Zra d taddart. Saddat. Ils disparaissent syagi. Ruḥen syagi. Xaṭer ayɣer, ur ḥwaǧen ara, ur ḥwaǧen ara ad ten-tserseḍ. Qader-iten. Mačči d aɛwin i k-d-yenna wiyiḍ, d aɛwin zemren iman-nsen. Lukan i ẓriɣ ad d-iwi ɣer dagi, wamek, ttaɣen-iyi dagi, neɣ acu ttawiɣ aṣurdi. Wellah, ma ttawiɣ. Xaṭer ttani akk lɛibad, ttani akk lɛibad. Umseḥ, mačči lḥaǧa uṣurdi i ttawiɣ. Ttruḥuɣ-d ar dagi, d acu sɣur lxaṭer-iw, ttmektiɣ-d zik, amek i nettɛici. D acu lefhama yellan, tura lefhama kulci. Nekkni ad d-aɣen wannect-agi d-neḍra. Ad nuɣal ar deffir, l'histoire, amek llan lejdud-nneɣ zik, amek ttɛicin, amek i Awi-d kan zoomi ɣer dagi, ad nruḥ ar dagi, ar Anwa acu? Voilà. Oui. Tura ma yella tzedɣeḍ, kini, kini, Tsemma full-iw. A Samir, acu i d-nnan? Ahi, c'est pas de quoi, c'est une question. Acu i d-nnan? Écoute, finalement, voilà. Nniɣ-as-d, nekk d-hegga, c'est pas de quoi, oui. Ma nebda syagi, yezmer lḥal, ṣṣura-agi d-thedrem-agi, neɣ ad yili yebda syagi. Wala d adrar-agi, neɣ? Tiɣilt-agi, neɣ? Ṣṣura-agi, tagi i d-nhedder-agi, neɣ? Pratiquement, ilaq iruḥ akkagi adrar, adrar. Syagi? Xaṭer nekkini anda i d-ufiɣ, à peu près ɣer tqerruyt-inna, mi tfuk, Donc, di sigi ad Ana ɛreft, ana ɛreft, ana ɛreft. Xaṭi, enta kent mɛa Ḥmed, Ana wara s ttɛeddin abrid, ma dert, tebda b Ubizar. Ḥbes, ḥbes tura, ḥbes. Kan wa ṣṣura-agi, pas de quoi. Ah, oui. Iberdan-agi déjà xedmeɣ-as les recherches weḥd-i, ttnadiɣ weḥd-i, xaṭer sliɣ yella wacu, yella wacu iremlen. Yella wacu iremlen. Yella wacu iremlen. Ih. Yella wacu, yella wacu ɛendek, yella. Ih. Sin dak ccher. Ah, atan ihi, axir fell-awen. Aql-ak, aql-i vraiment di la hauteur. A Samir, kra tṣewwreḍ la nigna? Voilà. Ad twalim cwiya. Alors, voilà. Bon, après, il y a autour du visage. Bien sûr, yeswi Samir, ata dagi. Yeswi Samir. Donc, on va aller de l'île Ochilan. Donc, on va essayer d'explorer la région-agi. Fhem kan akkagi, llant ḥwayeǧ, nxeddem randonnée. Pour la première fois newwi-d aman, kečč a Samir? Ay nekk tfazik teswi aman. Ass-agi newwi-d aman. Newwi-d daɣen une autre caméra. Yeḍran-tt-id Massi, tṣaḥḥa, merci beaucoup Massi. Massi, studio Ḥeǧǧaz, ini ṣuḥan knijed. Yerna, bon, ad twalim dagi. Déjà qbel dagi, ad tekna da. Déjà c'est la randonnée, déjà tesɛa lmeɛna, tesɛa. Twaliḍ, acu twaliḍ? Regarde. Akka kan, ma, la base, wayi. Hada yid. Yid. Wayen? Ah, wayen? Ḍerba n Ɛmer, ih. Wayen? Falku. Falku. D ahenn-ak, walakin Bujiba. Ha? Ih, twalaḍ Ǧerǧer. Mazal deg ssekkina, ih. N warrac-inna akter. Ixuṣṣ-aɣ bla lebɣi wac ṭleɛ yedduni. Ih, ur ẓriɣ ma fell-ak, en fait. Dagi tura, ad tecɛel tmes. Mais ikerruc-agi, il se régénère, quel que soit X. Dagi, si hwa yerɣa. Il se régénère. Cti Rebbi ufus-iw, neɣ d zzwaǧ-iw i bɣiɣ d azudda. Giɣ asmekten deg wul-iw, teklal-is tayri-w yettwaxxen. Wacu i xerracen? Atan newwi-d ihi lmateryal, rnan d aman. Ḥku-aɣ-d kan, lqeṣṣa-agi, amek i d-découvert amkan-agi? D abrid-agi. Eh? Abrid-agi, bon, llan sin iberdan, nekk lliɣ xeddmeɣ i tama n Butiza, lakul-nni. Mbeɛd teẓriḍ amek transport ulac, kullec ɣef uḍar. Mi d-uliɣ si hinna, mi d-wwḍeɣ ɣer tqernit, rǧu fell-akli, ad ḥebseɣ ad steɛfuɣ. Iwwa seg lɛekkat iṭṭi, walaɣ idɣaɣen, deg srik sla. Seg lɛekkat walaɣ idɣaɣen-nni amek bedden, d lebni bnan. Dɣa aggas-nni, ssneɣ tuka-nni. Yella kan, yella kan. Ha, ta-ya. Mbeɛd, bien sûr, xilla-ya, arrac-agi-nni, heddreɣ-asen fell-asen, wehmen. Dira, umnen ur uminen, sa, dira, amek llan icerben am wigi-nni, ulac wi d-ihedren fell-asen. Ay, yewwa s uqrib wwiɣ-ten. Wwiɣ-ten, ẓran-d icerben-agi, dɣa, zad, A Si Ḥmed, amek i ccref anagi, wacu tewweḍ ɣer din, xaṭi? Wa, ẓriɣ, mara, s wadda-yi, ẓriɣ, seg Maṣer. Ah oui. La wid i k-yeqqaren Ṣur Ujahlin, xaṭi? Ṣur Ujahlin, tirga-yi n wadda. Non, mais qqaren-ak Ṣur Ujahlin, i yebɣan ar dagi. Ah, wellah a yi, la, kra, kra yessen. Qqaren-ak, kra, ṣṣur i yebɣan kra bacut. Ih, wellah a yi kra ma qaɛed. Ɣef ttawil kan ama tfariḍ ddaḥ. Amek? Win yeḍran tibarranin. Ha? Lama tɣuḍ ar smaɛun ar Racid. Ar di kusi kan. Ha. Inǧerren, inǧerren ɣer din, inǧerren. Inẓer nufa-d déjà yiwet i tama-inna. Mačči kan akka waḥed. Yak na, ak-id-iswed Yidir, ruḥ, yeǧǧa wa d aḥbes-a, ama di. Ɛyiɣ. Ad teg d amek txerreq. Skud tagi, swa tin tlata tanqiḍin. Après, ur d-ila fi ɛdawksat. Af winna, son af. Yeswa waqil yesɛa kigina di Mexaṭer. Yesɛa, yesɛa, hata, yesɛa, ṣṣeḥ. Yesɛa acu, ma akken tewlit, lḥerqus yeṭṭahra mliḥ. Wagi cukkeɣ ṣṣraf am faten i tiwali wabeɛḍ. Deg wit iwalan. Wagi leɛma tmar, i twala ɣer mi tura. Donc atan nufa-d déjà, si, si. Imi swadda-ini d-yekmaṣi. Swadda-ini? Swadda-ini maḍi. Mjahdina. Yettbini yebna. Ha? Yettbini yebna, akka. Quand même, d ccerṭ wigi, mačči d adrar kan. D acu umi qerben ara tebded? Ay ɛessas n zzher-iw, d awil aql-i ur bɣiɣ. Dagi, amkan-agi, aḥbib-iw, amkan-agi, nekk zik, ma tfilmiḍ dagi, tfilmiḍ kan iṭij, ma s-d-iḍil. Illa le phénomène nniḍen diɣen, am Ḥǧaǧ. Nekni dɣa yiwwas ẓra yir. Ruḥeɣ deg Ubizar, mazal iṭij, akken i d-wwḍeɣ ɣer ukan-inna, akken ṣubbeɣ akka yeɣli ṭṭbel. D'ailleurs, la légende, elle raconte belli at Ubizar, nbehhen-d ɣef tmurt-agi qqaren-as Ibeɛzizen, ttfermaɣ iṭij dagini. Donc, d wigi. Wagi, aksar-agi bada aberdi-agi neɣ d Ibeɛzizen. Agi nekkini, yak ruḥeɣ, d atan lakul anda xeddmeɣ, atan am Butiza. Ihi, atan tama-inna, akken ara, qrib ar Uɛfir. Akka neɣ akka iṭij iṣeḥṣaḥ. Ara aruri. Yeɣli iṭij. Ah, dagi c'est liberté, ya ḥbibi. A Sami. Seqsi baba-s amek i d-yewwi dagi waqila. Wali kan. Aḥbib ur d-yegri wacu akemmleɣ. Seqsi baba-s amek i d-yewwi. Irden s yiwen ur d-yegri, teqqel d aferka. Wesɛen lḥubb amek mmi ur ḥerren ara. Ur d-nsi ur d-negri, ffeɣ-d taferka. Wesɛen lḥubb am kemmi ur ḥellan ara. Rǧu ṭṭlam ad yeɣli, ad nsew ɣur-s. Aṣur qbel ad tt-yawi wayeḍ ines. Tifiɛt tebɣa teǧǧa-yi tedda ɣur-s. Xdem-as lxir, henni-yi mi ṣṣerf. Ma d nekk i mazal tebɣiḍ ɣef ṛṛuḥ-is, ɣef wayeḍ deg ara ttnadiḍ ɣer ɣur-s. Ma d nekk i mazal tebɣiḍ ɣef ṛṛuḥ-is, ɣef wayeḍ deg ara ttnadiḍ ɣer ɣur-s. Ul-iw d inuda n wali, ah, yettwaqqes. Ad newweḍ ɣer ddat n liḍ, ad d-taweḍ tmes. Ul-iw d inuda n wali, ah, Kif kif dagi daɣen. Akka Sami. Hada kif kif ya ḥbibi. Acu? Ay, ma rani fi ccɛi, sidi, abrid. Axaṭer ɣan, yella wacu yefren daxel. Iya, mara ɣur-m ǧa tɣeẓẓeḍ, ilaq, mačči, ilaq. Mais tella lḥaǧa ur ẓran ara lɛibad, akka tura ttfeggin akk l'idée-nni ad d-afen agerruj. Mais agerruj ɣef nettḥewwis nekkni, nekkni nettḥewwis ɣef l'histoire. Nettḥewwis lektiba. Nettḥewwis l'origine, wi ṭayin imezdaɣen dagi. Imezdaɣen dagi. Tfehmeḍ? Imezdaɣ, wid ruḥen ɣer dagi, ur ten-nessin akk ansi. Ur ten-nessin akk ansi. Nettḥewwis. D les chiffres kan, yeɛni, sɛiɣ ṣṣerwa kan. Xaṭi. Eh, wigi, xaṭi, wigi c'est récent, wigi. Wigi c'est récent. 96. Wigi, wigi. Yella wasmi d-tebda, neɣ? Ask-ik a Si Ḥmed. Zéro. Zéro. Ana ka ɣata, wa, hada dagi, wa, hada wagi bdas, hada yerqem, hada. Hada yexdem, hada dagi, hada dagi, hada, wagi s umenqar, hada da, wagi s umenqar. Mukan i lmesmar, lxaṭer wagi s umenqar, hada. Hada. Wagi da, hada. Hada. Hada nadi. Mais yesɛa inaf, yesɛa, wagi da, c'est la croix, bac. Wagi d aqdim, a Si Ḥmed. I wagi d aqdim. Wagi ma d lektiba, déjà wagi s... Non, non, si, si, ha. Tmaziɣt. Da, wagi d ajdid, hada. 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 Eh. Umbeɛd wagi, tufa dagi. Wagi d hada. Hada. Après, yura amni, atan di tlemmast-nni. Eh, wala ana kid, wala Atan, dinna, dinna. Wagi. Hata ydi. Ta, am wagi stanti. Wagi, hata. Stanti. Eh. Akka gar-as i kiḍan, fiḥel ma nniɣ-ak-id. Eh, fiḥel ma nniɣ-ak-id, xaṭer kif. Mais est-ce que, a Si Ḥmed? Naɛam. Déjà, ay rẓen akk dagi, par exemple, ay ttruẓen akk. Est-ce que yella wasmi d-ufan lḥaǧa, neɣ xaṭi? Oh, jamais. Neɣ ur heddren ara? Xaṭi, jamais, ur ssawḍen ara. Ha? Ur ssawḍen ara, ur ssawḍen ara, ur ssawḍen ara ar lebɣi-nsen. Mais hudden akk lḥala. Yeɛjeb ara ma ɣer, yeɛjeb ara. Il faut savoir qqazen. S tuffra i qqazen. S tuffra i qqazen. Ilaq nekni ad nili ɣaci, yeɛni, direct. Lukan, par exemple, ddheb yettḥewwis-aɣ. Mais nekkni nettḥewwis d agerruj beaucoup plus cher. Agerruj yerna akk Lezzayer kamel. Yerna, mačči, yerna akk Lezzayer kamel. Yerna akk tamurt n Tmazɣa kamel. Yerna akk taxelqit kamel, l'humanité. Tfehmeḍ-iyi? Anda nniḍen a Si Ḥmed, ilaq ad teẓreḍ. Ah, dagi, win kan. Ma ǧǧan-as twar tmurt-ik, ma ǧǧan-as ad d-tjemmeɛ, ma n baba-k. Anda nniḍen, abjad d amecṭuḥ, as-gen lqima, tawilit exposée, ma yella, par exemple, dinna yella un danger. Tu vois, dagi, par exemple, dagi, c'est sûr et certain, llant tezdawen zik. Isbeḥ Rebbi heddreɣ-ak-id, ur tefhimeḍ acu i d-qqareɣ. Acu? Isbeḥ Rebbi heddreɣ-ak-id, dagi ur tefhimeḍ ara. Ur k-id-fhimeɣ ara. Eh, twalaḍ, la yettqara, wwin-d iqubac, ssekfalen. Ma yettwadin i tekmaṣin. D asiweḍ ur ssawḍen ara. Puisque dagi, yella wacu yellan, ur ḥsin ara, ur ḥsin. Wi d-iran lḥara-agi, a Si Ḥmed? Dagi n Tzeqqa, qqaren-as Mḥend Usaɛdi. D abeṛṛani, ur t-nessin ara. Mḥend Usaɛdi-agi, anda i d-yezga tura? Ur nessin ara ttarix. Il a disparu, il a disparu. Yemmut, yeǧǧa-as ara, ur neḥṣa ara basi. Xaṭer tura zik. Quand même, il y a eu une vie dagi, neɣ? Yiwen i yezdeɣ. Ha? Ad tesken dagi, acu, amek, ɛla kulli ḥal, si Mass Uqabac-agi iqazen, acu, maɛlic. Uqabac, ih. Ad tesken. Lḥemdullah, ya Rebbi, ɛla kulli ḥal, wigi maɛlic. Nekk acu yesfew, tuqama. Acu wid tettaggadeḍ? Widak yettawin ipuklan, ttruẓen tiblaḍin, anect-iten, ssexraben akk ddeɛwa. Eh, c'est pour ça, tura, ilaq tudrin, ilaq ad ɛassent iman-nsent. Akka, tella lḥaǧa, tella lḥaǧa de façon officielle, ad tt-id-iniɣ dagi, je l'assume. C'est pas la peine, c'est pas la peine, zeɛma ad ḥewsen, ad d-afen agerruj n ddheb. Ils vont pas trouver. C'est pas la peine. C'est-à-dire, ma yella ugerruj n ddheb, agi i t-yeffren, il n'est pas conçu i wakken ad terẓeḍ tablaḍt, i wakken ad tessedreḍ. C'est-à-dire, ma yella ugerruj n ddheb, ad t-ffren, ad t-sersen s lewhi. Xaṭi, amek ad t-tafeḍ yeshel, ad t-tekkseḍ yeshel, mais ur tt-tettafeḍ ara. Et puis lḥaǧa, amek i tt-ffren zik? Amek i tt-ffren zik lḥaǧa?